Paaran na iuniet na ibworo na ko Teso. Do Iteso kesa copata aurianeta nu da edai ekabaka kec Augustine Osuban Lemukol. Kane o Soroti atupitone Kirigi loka icu Valerian Ejalu, nesi eŋarenikinite komiti lo enyabukaere iwaitin ka nu tupitono enukio Emorimor. Eoko nono. Narai camutu ipu ituŋa lepote aboisan nu ipu. De ekotos bere kwede aanyun be ikote bo bere nono lo Iteso. Mam erai ona aidai lo lemi mina oni be a. Erai speeches bon ejaas nen. Odaun kwaŋin. Se kote nono araun itodior apak ŋin. Ejaas igurupun lo akogo lu epedot aitolom kinonik. Ice epedor aina nikopane epedot aitolom nikosineŋ lu. Ijaikinete nanu. Aisialamikin papa. Imaret iboro leswama papa lemejari. Ainyamainaoni ŋes. Nye karaidi kotene na jayairi kede ne idaikino papa Emorimor. Ne iŋarun latekeri lo, latwana lo sodit ŋesi lo, modoto ŋesi lo sodit, bari kwape iŋarun lo Iteso. Konye lo sodit latwana, loitwani ko Teso. Nesi lo erai lo etuŋanan lo Iteso. Itemon be idaikin ŋina, do kwani ni mwache batupakin, daŋina alupok nu atekere ya. That's a cultural land. Mam oni ipedori ayaŋari ikabakana aidaŋina, arai imorimoriana aidaŋina. Ne adaun adit lo Sorot ainakin na alupok. Ba alupok ŋun ŋes nu ateker. Akepala alupok papa Emorimor ŋes lo sodit aijaun alupok nu. Akepala bo ŋes dati lo sodit alomar toma alupok nu. Arai mam oni ijenuni ŋun akepolou be, itwaniari oni ibore ne epol adepa. Narai ne ŋes aurianet na ebeit ituŋa kere lu okiŋa, ikabakana kere lu okiŋa, akwapin nu okiŋa, abunere aanyun be, aibo eponi aidaikina Emorimor lo sodit atwanare ko Teso. Etolomuni William Aloch, lo da erai ediope kotoma apeleuna kaluka ipitene loka Iteso nu, kotupitete ineresinei ice lu ebalasi ebe, idaikino papa Emorimor oreke lo ejai Serere, egaŋit. Soroti kapa Teso. Edayo naka papa loka ibusesi Emorimor, ejokoti be idaikinai Soroti. Narai erai Soroti toto no Teso. Ituŋa kere nu ejaas o district nu itetiak, enyaraite to Soroti kapa Teso. Camutu so bai abala papa toma akote ke, be idai ŋes ŋina. Konye abu papa onyou eicoloŋ ke, bonyou ateker ke, so da araun atekere ni Iteso kere. Akes polo kape eŋo kulume, aka aomisio te bala be idai papa ne. Anu nya jokunore da papa aboisikatane. Idaun adumun na alupok nu ateker. Sobete idaikin papa alupok nu ateker. Tetere poti nu apolok ice nu etupitos ŋesi opatana ajenun ebe kosisusut ŋesi ne. Nebeit isajakini ŋesi ne. So ilo so na atiakatiak nebeit abikanakin be idai moi papa Serere lo moi bece o Katakwi yaŋarai Katakwi lo bai kwaŋin epone kaŋon. Mame lo sejaikin oni aibuses kape Iteso. So as Ketupitone Kirigi Valerian Ejalu da aomisio itiŋin kobala ebe epote kwana kesi aikopar aomisio ŋun ejai komiti lo apolon lo ejai Kampala iŋarenikinite Professor Francis Omaswa. Erai na ibore ni erai historical. Narai papa lo ilanyi oni, papa Emorimor His Highness, ŋes lo sodit araun ekabaka kosi otoma Teso. Ti na erai aririŋ na ejok. Kotoma history lo Iteso. Ebe papa kosi lo sodit araun ekabaka ti idaikini ne tetere so da atekerisine kere nu o Teso paka Kenya da eponenete orasi free aanyun aiboisit, keda aanyun atesi alo abu ogea iŋarenikini kesi. Ajai eoŋ da aomisit na ape pipil oni bo, arai ejai aipune kere. Ti bere nepe nene oŋoni einakini isio kwape aiboisi kosi na iwomit da bo iperai ai developing akwap o ebore, e palace kede offices. Ti ipedo bere aidaikin papa nen kwape history. Ido do maka Emorimor lo sodi lo Iteso aida. Jore Mopian, lokolare kansila lo Gweri, nes abala ebe, arai papa Emorimor eŋarenon lo eyapepera. Mam be Noi noi itutor eŋo papa. Na sodit ŋes araut etwan lo enapapara. Neida amoromoro taraja atekere nitu ŋesi ebala be mam eŋo anyirikinit eŋo. Bera anyirikinitor eŋo Teso Local Government ŋes abu ayaŋa eŋo osomero. Anu aŋun akoto eŋo ainyakakin ainapakin aijaanakin ateker na Iteso. Mam ber apak na edai itijenaritai, konye minista Hellen Asamo, na da erai minista na ikamunitos akiro nu epamerani, nes na nabo alimok lu eyemuto ko Kampala ebe, ainapeta ŋun kes eponi aitolot o sabiti aŋon, ido apak mam aponi olimorai. Na idayo, eroŋo ber itemonikin, konye imuno be di moi. Arai na iuniet olomut aprogram na erai full ibuni bo sa alimokin yes konye ilipit ekal Ong'etai ain ber adaun ediope sabiti eroŋ iboro ice itemonikino. Godfrey Ojore, TV East, Soroti.